Dura budasge mixin nari kurigunu hanaladini nige kileya. Ne kidi fansa ayili mixin hgai muha rdewa narilasan kun luan hughuaiwa. Ne nari kurigu tolghuaira yiha shge jiila pujiha rjeji gharigha shdan gua. Nari kurigu kunhgi jisi phandi rjeji ahulini dingna. Hanaila niuduri jiiduri kuriya malang budagi sidasgiya. Jii ninga hanagha saina buraghadina. Rjeji shdagu darang hanagha adagu. Masagula bilasa kundunda xiha, dii faila yang goji tada durinu mula baojianzhandi rjela xina. Narini tuxira shdangui da kuamu mulawa yang bisan smanni paghagu rdeghagu. Kidi sara kidi fan dawa xigu, darang yama qingkuang guiha, dii yang goji Wuzundi shge yiyuandi rjela xina. Wuzundi yiyuan shge yiihada amahgi ne narinu rjeji gharigha shdajin taqi guawa. Ndiriha yang da kuamu mulaji hanaghana. Huinaha darang hanagha shdan guaha, dii yisge goji Bazari shge yiyuandi rjela rana. Ragu smu shge narini kidi smanbadi rjeja, ya kidi samba smanhgini rdeghagu paghagu gija. Niasi kudinu hashdigu serihginu yanglaa buraaja. Tirisa asighugu ndirisa asighugu, nige gha seri dii nige gha nari, ninga kun rjesa pofarawa adalagu duran gui raxina. Bazari CT da cigongzhen ne gaoji jiqira nige rjesa narini jiu rje gharighadina. Yang nige zhuyuanlaji hanalighasa sango narinu rjeji gharigha hanalighadisa qingsungna nanqang raghadina yamada gui raghadina. Nani do zuna yamahgi kamanga mixin muhani rdesa dii puxiha huarighai jilighanini basirasa dela amansa rdewu xighasa kunni amahgi narilaghana. Yanni xana. Mixin muhani rdesa hualailanini nige kunhgi mudena, mixin muhani rdesa nari kurixina. Na amaga gagh darang nige giji da ghoilangha rdeladina. Budahgi yiyuandi zhuanmen laobara nari xexesan smanbahgi kilegunu, budahgini yiyuandi reji mixin nari kurisannu kun Huzhusa resanni pujiha jiu Minhesa resanna. Ne jiu kilegunu zhengge Qinghai ghajari ne nari Huzhu da Minhe ghoori Mongghul suusan Mongghul kundi kurigunu luanna. Jiu mula ne nari budangulanu kundi kidingi lanjo rja ghaja. Xini saranu hgaina alasa huarighai ghari resa ghoilangha darang rdeladina. Ne amagha gisa nige fan jiu nige hen hgai alana. Taxa taxaghasa koxilo hughuaiwa. Dii ningaha ndirigu kun hga kudani nizhona. Hangi ghajari rdeguni kuxin gua. Nige fan qarigada shdajin shda gua na ro zhoni ghasdanu asighaladina. Kundi kudu nizhona, rdeguni kuxin gua. Xusong balikina anjisa seri rji puxu mixagi. Yangsa qi amahgini nizhoniha da qi jinani nizhora dii nizho yinni meshdaguxa. Qi ne huarighai muhani rdesa zidan qi narilasa kidingi serini buraghadigunu qi mudenu? Ali zidu hualailana zhanggisana. Bu bazi sman badanglaji dulong fanlawa. Ahang kun jiu mixin nari kuriwa. Bu gahidanu huarighaiji narinini hanalawa. Tingi bu ne narira hudu sailii. Ndiri hanaladi kilegu hudu biyo yiina. Hana ne nianghui qanglagu dii yo jiu ne mixin muhani rde shdaji hudu gi muurani. Darang kilera hang huarighai yiisa pabugadi, wujigunsa mixin gharinangiwa. Ne narinu fangulagura hudu zungyinjikina. Dura ne huarighai amakenga, amaki narilaghana bu hanailadi ndixidi nige kileya. Ne huarighainu Qidarila zhurou taochong giji daudana. Smanbanu rsdakunu kilera adalana. Didangmanu Qidari pujiura nenu chang huarighai giji daudana. Ne huarighainu buyenu qanga. Rjegundi pusela jiu pusenu log pianpianzi ngila suja. Tolghuainu mudanu log. Buyenu dulongdini manjang pianpianzi yiina. ནི་ཕྲན་ཕྲན་ཙི་ཐུ་ར་ནུ་ཨ་མན་ཐུ་ཏང་ཤི་ལ་ནི་ཀ་ཧོ་བ་ཅིལ་ཅི་ཧ་ཡིན་ན། ཉ་ཤི་ཀ་ཧོར་གི་ཁུ་ནུ་ཁི་ལེ་ར་གུ་མི་ལ་གི་ཏེ་སི་ར་བལ་ད་སུ་ན། ཁུ་ནུ་ཙ་མ་ནུ་གི་ཏེ་སི་ར་ས་པུ་ལ་ར་ཏེ་ད་ན། ཉ་ཕྲན་ཕྲན་ཙི་ཧི་ནོ་ཤི་ཀ་ཏི་ཅི་པ་ལ་གུ་པ་སི་ལ་ལ་གུ་པ་ག་ར་ག་ད་ན། ཉ་ཕྲན་ཕྲན་ཙི་ཧི་ནོ་ཏི་ར་ཧུ་ཏི་ལ་ཅི་ཧུ་ཏི་ལ་སྟ་ན། ཁུ་ཧི་ཕང་ཏི་ར་པ་བ་ཧི་པ་སི་ན་ར་ཏེ་ས། ཉ་ཕྲན་ཕྲན་ཙི་ར་གུ་མི་ལ་ཧོར་གི་ནུ་ཅི་ཁ་ག་ར་ག་ཏི་གུ་ཧི་ནུ་ཁི་ལེ་ར་ནུ་ཧོ་ཧུ་རན་ཏུ་ར་ནུ་ཧུ་ཡིན་ན་ཀན་ཁུ་ཆ་ནི་ཀི་ཅི་ཤི་ཀ་ཏ་ཏི་ན། ཉ་ཧོར་གི་ཀྲུ་ཡོ་ཉ་ཧི་ནུ་མི་ཧར་ཧོ་ནུ་སུ་ན། ཁི་ལེ་ས་ཤི་ཀ་ཤི་ཧེ་ར་ནུ་ཏ་ལི་ཅི་ཧི་ཀ་ཁི་ལེ་ར་ནུ་བ། ཧི་ནུ་ནོ་ཙི་ད་ནུ་ཏུ་ར་ནུ་ད་སུ་ན། ཁུ་ཧོར་གི་ནུ་ཡི་ཅིང་ཧི་མི་ཧ་ནུ་རི་ཏེ་གུ། ཉ་ཧོར་གི་ཐུར་ལོག་གི་ན་ཅི་ཅི་ཧར་ག་བ་ཁུ་ནུ་མི་ལ་གི་ཏེ་སི་ར་བལ་ད་སུ་ན། ཧོ་ཧུ་ར་ས་ར་ནུ་ཧུ་ན་ཧ་ཁུ་ཤ་ཤི་ཀ་ཧོར་གི་ཏི་ཅི་ཁྲ་ལ་ཏི་ན། ཉ་ཤི་ཀ་ཧོར་གི་ཁུ་ནུ་གི་ཏེ་སི་ཐུ་ར་ཧུ་རན་ཐ་ཝུན་ཧྥན་ཏི་གི་ཅི་སུ་ཤི་ཏ་ན། ཁུ་ཧི་ཁི་ལེ་གུ་ནུ། པོ་མེན་ཕྲན་ཙི་ཧུ་རིལ་ཁི་ནུ་པ་ཅི་ཧར་ག་བ་གི་ས་མ་ཏི་ཐེ་ནུ་ཁི་ལེ་ར་ནུ་ཤི་ཀ་ཧོར་གི་པོ་ཤན་ཡིན་ན། ཁུ་ནུ་ཁི་ལེ་ར་ཤི་ཀ་ཧོར་གི་ཀན་གི་ནི་ཀ་མ་སོང་ག་བ། ནི་ཅི་ཁུ་ནུ་ཁི་ལེ་ར་ཧོ་ཧུ་ར་ད་ཡིན་ན། པ་ཅིག་ར་གུ་ནུ་ཁུན་གི་ནུ་ཁི་ལེ་ར་ནུ་ཧ་རན་སི་ཙིང་ཤི་ཀ་ཧོར་གི་སུ་ས་ནུ་ད་ཁི་ལེ་གུ་ནུ་ཡིན་ན། ཉ་ཤི་ཀ་ཧོར་གི་སྟུར་སྟུ་ནུ་ཇི་མི་ཟི་ཏི་ཁིན་གི་ཡིན་ན། མི་ཟི་ཤི་མི་ཧ་ནུ་རི་ཏེ་ཏི་གུ་ཧོར་གི་ཅིལ་ཅི་ཧ་ནུ་ཁུ་ནུ་མན་པེ་ཨན་ཅི་ད་ཡུ་བ་ཁུ་ཤི་ན། ཧ་ཀན་གི་ཁུ་ནུ་མི་ཧ་ཅིག་ར་ནོ་ཙི་ནུ་ཏུ་ཅི་ཧི་ཀ་ཁི་ལེ་ཧུ་ཅི་ ཧལ་ཀ་ཝོ་ཀུ་ཁུ་ཀོ་ར་ཧ་ནུ་སོ་གུ་ནུ་ལོ་ན། ཡང་ས་ཧོར་གི་ཁུ་ནུ་པེ་རུ་ཀྲུ་ཡོ་ཧུ་རང་གི་ཅར་སི་སོ་གུ་ནུ་ལོ་ན། ནི་ཀ་ནུ་མ་ར་ཨ་ར་སི་ཏུ་ར་སོ་གུ་ནུ་ལོ་ན། ཉ་མི་ལ་ཧོར་གི་མ་ར་ཨ་ར་སི་ཏུ་ར་སོ་ས་ཅུ་ནི་ཀ་གི་ད་དུ་མོ་ལུ་གི་ལེ་སུ་ན། ཐན་ཏི་ལ་ས་ཐན་ཏི་ལ་གར་ག་སྟ་ནུ་ཇུ་ལ་ཡང་གི་ད་ར་ས་ཡི་ད་ག་གུ་ནུ་ཀ་བ། ནི་ཀ་ཁུ་ནུ་མ་ར་ཨ་ར་སི་ཏུ་ར་ཁ་ཅང་ཀུན་གི་སོ་གུ་ནུ་ཡིན་ན། ཧོར་གི་སོ་ས་ནུ་ལོ་ནི་ཧ་མ་ཁུ་ནུ་ནན་ཐོག་མི་ཏེ་ག་ན། ཁི་ལེ་ས་ཁུ་ནུ་མི་ཧ་ཡི་ཏི་གུ། ཁུ་ནི་གུ་ཏི་ཁི་ཁུ་ནི་གུ་ཏི་ཁི་ཏི་རང་མ་ལ་ག་ན། ཧོར་ནུ་ཁུ་ནུ་ནོ་ཙི་ཐུ་ར་སོ་གུ་ནུ་ལོ་ན། ཉ་མི་ལ་ཧོར་གི་ཁུ་ནུ་ནོ་ཙི་ར་སོ་ས་ནི་ནར་མ་ཁུ་ནུ་ད་ཤ། མ་ར་ཨ་ར་སི་ར་སོ་གུ་ལ་སལ་དང་ག་བ། སོ་སང་ག་ཅ་ནུ་ཡི་སལ་ད་ས་ནར་གུ་ལོག་ནུ་ད་སལ་དང་ག་བ། ནོ་ཙི་ཐུ་ར་ཁུ་ནུ་ཡ་མ་ཤོན་ཡི་ར་ག་ཅིན་ག་ཅར་སི་ནུ་སོ་ཅི་ཧ་ཁུ་ནུ་ཡ་མ་ནན་ཐོག་ག་བ། ཤོན་ཡི་ཅིན་ག་ཅར་སི་སོ་ས་མ་ཁུ་ནུ་ནི་ཀ་ཅན་ཙི་ད་ཨ་མེ་ཡི་ས་ཨ་ལ་ཏུ་གུན་ཏེ་ཡིན་ན། ནུ་ཤིམ་མ་ཧ་ན་རྒྱ་དུ་གུ་ནི་ཀ་ས་ར་ནོ་ཧུ་ན་ཅུ་ན་ར་ཅིན་ད་ཡིན་ན། ནི་ཀ་ཧྥ་ནོ་ཧུ་ན་ན་ར་ལ་ཀ་ཅིན་ད་ཡི་ཡིན་ན། ཐི་ཅིན་ཧྥ་ནོ་ཧུ་ན་ན་ར་ལ་ཀ་ཅིན་ད་ཡི་ཡིན་ན། ན་ར་ལ་དུ་གུ་ཁུན་ཧ་ལ་ཅིག་ར་གུ། ནི་ཀ་ཀ་དི་ཡ་མ་ད་མི་ཏན་གུ་ཡི་དུ་ན། ནུ་དུ་ན་ཐིང་ག་ཤང་ཧྥུ་རུ་ལ། ཧར་ཁོ་ནི་ཇི་བ་ཆི་རོག་གི་ཀོ་ཏ་ལོ་ཀུ་ཡི། ཧ་ན་ཡི་ལ། ཉི་དུར་བུ་ཏ་ཁི་ཇི་དུ་རི་ཁུ་ཡ། མ་ལང་བུ་ཏ་ཁི་ཡང་སྐལ་ལེ་ཡ། མང་བ་ཧ་ན་ཏེ་ནི་ཟུ་གར་སི་ནི་ས། ཉི་དུར་བུ་ཏ་ཁི་ཡང་ཁེ་སི་ལེ་ཡ། ཆུ་ཀུ་དུར་ཀུ་ནི་ཇི་ར་ག་ཀུ་ལེ་ལེ་ཡ། ཤི་སི་ན་ཀུ་ལ་ད་གུ། མ་ལ་ཏི་དང་དུ་ཧྲ་ན་ཤི་གུ། ནི་ཀ་ཏྲིན་ཙི་ཧ་ཡིས་ཀེ་ས་ར་ར་ན། ས་ར་ར་གུ་ཡི་ད་བ་ཙ་ལི་ཧོ་ན། ཅང་ཡིས་ཀེ་ཅི་ན་ནི་ཨ་མ་ཀེ་ས་ན་ཡ་མ་ད་མི་ཏན་བ། ཏ་རང་ལ་གུ་ཆག་ར་གུ་ཀི་ན། ཉེ་ན་ར་ཁི་ཅི་ཧྥང་གི་ཀི་ས་ཁི་ཅི་ཧྥང་གི་ཏ་ན། ཁུན་དི་ཡ་མ་རི་ཧང་ཁི་ཅི་གུ། ཡུ་ཡིན་དི་ཧྥང་ཁན་ས་ཕོ་ཏ་ན་ཤི་ས་ཐོལ་གུ་ན་བན་སི་ལ་དུ་གུ། ཧར་ཁོ་ན་ཧུ་ཀ་ལ་དུ་གུ། ཧར་ཐ་ད་ཧྥང་ཁན་ས་པེ་ན་ཤི་ར་དུ་གུ། ཉ་སམ་པ་ཁུན་ཧུ་ཏ་ཉི་ཏོ་ན་ལན་ཇ་ཧུ་ཏ་ཤི་ཀ་བ། ནི་གུ་ཏུ་ཁྲིན་ཏུ་ནར་ས་ན་ཡི་སུ་ན། གུ་ར་ནེ་ནར་ཁུར་གུ་ཁུ་ནུ་ནར་ལ་ཧ་མི་ཤུ་ཏུན་ཏོག་ཀི་ན་མུ་ལ་ཅི་གར་ཧ་ད་གུ། ནུ་ཏུ་ལ་ཡིས་ཀ་གུ། ཐོལ་ཧུ་ཡི་ཏུ་གུ། པོལ་ཇ་གུ། ཧ་ཀ་ཆ་གུ་ལ་ཨ་ད་གུ། ཧར་ཁར་མ་ལ་གུ། ཅི་ཀི་ལ་ཡིས་སུ་ནར་ས་ད་གུ། ཏི་ཀི་ནི་ལོ་ན། ཧོ་ར་ནུ་ནུ་ཏུ་ཐུ་ར་སུ་གུན་ད་ལོ་ན། ཧ་ཀང་གི་ནི་ཀ་ནུ་ཏུ་ཐུ་ར་སུ་བ་ནུ་ཏུ་ཏུ་ཤར་ཧང་གོ། ནུ་ཏུ་ཐུ་ར་སུ་བ་ནར་ཁུང་གོ་མ་ནུ་ཏུ་ལ་སང་སྐང་གོ། ཁུན་དམ་མ་མ་ནིང་གི་ལ་ག་ད་ན། Huarighi nudu turo tigii sausa darang yixi xuanguu, hugudiguu tigiiduna. Tigiila sa kunni yidaghaa ala durana. Ne samba nardu kunni narini rjegunsa muxi turang ji tendisa sgha, muxi muha rdeyuu gui, mianpanzi huarighi dangxi baaji ghariwuu gui. Rdeji baaji gharighaji sa buda kiji yinelaguni, bangjin muxi nari baigiji muulaguxa. Tena arasi rani gedamangi yiiha awu buughaa rjedaji rje gharigha shdana. Nudu turoni yinedasa nudu turoni rjejin jiqila turoni jiu nige rje. Muladi kichang kusi sgan. Tolighui rani dugu guoji jiqi CT da cigongzhenla pailaji rjeda naozi turo yuanquandini ti mula gida rje gharigha shdana. Mizixi narini amahgiji fanggulagui, amahgiji hanaghagui? Nigeni simanla huarighini alaguxa. Ne samba simanni nereni pikuitong, bingliu mizuo giji daudana. Budangulani dirii ne ghoori samba simanni hudu yanglana. Ne siman ghoorini hgangi shouyi zhandu daaldina. Amahgiji rden, rdedilani yang nari pariladiguni darang fanggulaguxa. Ne xigani mudeguxa. Rdegunsa rdeguni yii mudesa hu rdesa yama zuyunda yii qiguna. Rdedilani nari parilasa amandani xjarighaguna. Tingisa buda ke amahgisada rdegunsa muxi simanbani wugonini changlaguxa. Ne simanni hgangi ghuran liaocheng rdena. Zui zuihou yiyuandu sauwaa rdeji su. Amahgisa simanni rdedilani huarighi hugusa tina tigiila sa kunni caihuada narlana. Hanaghadilani narini yang fanggulagundu yii parilaghajin simanni rdeguxa. Kuixinla zhanggula yiyuandi zhuyuanla adasa daifu ghuajinang kudunaa hanalaghaguxa. Kudunaa xji simanni rdeya hanaghasa jianzhi sghawa. Yiyuandi pujiri kilesa kilesa shdari hanaghasa budangulani rangka zhuangjiaqi serini tulaji shdaguna. Hangi zhuguan gua da 5000 buraguxa. Nijeen kun 10000 buragunda yiina. Kudunaa siman awu, simannaa awu rejisa zuila 2000la shdaguna. Nijeen kun 1000lada shdana. Siman rdegu lognima kudunaa awu xjigu turang nigeduri ghuran hui yari rde. Shdeji ghoori, durila ghoori, soni ghoori, ningiji 3 duri rdegu yang nimewa deeran jari rde. Hansi nigeduri ghuran hui yari rde. 3 duri rdegu di tolighui yidiguni zhenxi gui ha yang simanni nimewa deeran pianzi jari kurigha. Nigeduri hansi ghuran hui yari rde. Yang 3 duri dawagu simanni nimewa tawun pianzi kurigha. Ningiji yang 3 duri rde. Simanni rdegu jiirani hudu sainjangla, tadadu dudu kijeedin da kun bii alda. Rjeji tolighuini yidiguni zhenxi ha kunida fulaji simanbandu dauda xji. Simanba regu ganluchun jini pughuguxa. Pughuguni simanlagu naozi rgu shuiyani bughadaghaji tolighui yidiguna awuna. Yidiguni hudu zhenxi ha liang ci xji pugha. Nari ba hanalaghagun siman xi. Nari parila ha jiu la xinglaxini ha jiu pugha dilani simanni rdeji fanggulaguxa. Ne samba siman da luanna. Luan rdesa darang kunni narlana. Ali sambani rdegui, kedangi rdegui, simanni kijini tasilagui, xigani tuuxingi simanbadida sgha. Turang liaochengni buragu di 15 duri tiga skangi sgha. Dawagu di yang ti muxi yang rdesa shdari nige liaocheng rde. Hangi kun ghoori liaocheng rdesa kurina. Nijeen kun ghuran liaocheng gulana. Ghoori di puxi ha turang liaocheng buragu di bii ghula huarighi hugudina. Hugudigu di jiangra naozi xge puraghadina. Puradigu di huarighi sausan luazhuandini yamada guiladina. Masi gula nige hawa. Sangu xge puraghasa 2, 3 fanlana. 2 fan huina yiyuandi xji tolighui ra yang CT suji nige rje. Ti huarighi haini nigeda sgeguni gui redina. Nari ma shbanzi hanaxja. Kudunaa nianqing samba ma 2 fan dawagu CT yii suji yii jianchalasada luguna. Diriini salidi nige kilegunii. Ghalijira ghajin simanni nige ghoori ba di bii zilidi. Masidi zilisa nari gharixidan mama parila rguqo. ནིང་ག་ཕར་ལ་དི་མ་ཁུན་ཏུང་གུ་ལ་གྲུ་ལ་ག་གུ་ཧྥར་ད་གུ་ལ་དི་ན། ཡིན་དི་ནི་སི་ད་ཙི་ལོ། ནི་ཀི་ཅི་ནི་ཀི་ཅི་དོ་ཅ་རིན་ས་ར་དི་ནོ། ཏི་ཕི་ཧ་ནི་ཀ་ཧུ་ས་ར་དི་ནོ་ཐི་སི་ལི་ཏི། ད་བ་སན་ཁི་ཏི་ཧྥན་དི་ནོ་ཧང་ག་བུ་ཙི་ནོ་ཁུན་ད་བ་ཙ་ཡར་ལ་རི་ཅོ། ཁི་ལ་གུ་ནི་མ་ཁུ་ཏི་ནི་ཀྲང་བ་ཞུ་ཡང་དི་ཀྲུ་ཡ་ལ་ཅི་ཧ་ན་ག་ཨ་ད་གུ་ན་གི་ཅི། པོ་ཀ་ཧི་ཏི་འདི་ཤི་ཏི་སི་མ་ན་ཨ་མ་ཁི་ཅི་རི་ཏི་ཡ་དི་རང་ཅི་ཕ་དི་ལ་ནོ་སི་མ་རི་ཏི་དི་ལ་ནོ་ཡ་ས་ཉང་ལ་གུ་ནོ་ས་ལི་དི་ཁི་ལེ་བ། ཀ་ཧི་ཁུ་ཏི་ན་རི་ཏི་ཅ། ཧུའི་ན་མི་ཏེ་གུ་ནོ་ཀ་ཧི་ཞུ་ག་ལ་སི་ཧང་གི་ཧ་ན་དི་ཤི་ཏི་ཅ། ཐ་ཁི་ནར་ན་ཧ་ན་ག་དི་ལ་ནོ་ཤི་ཀ་ཤུ་ཅ་མང་གི་ད་ཧ་རི་ཅི་གུ་བ། ཧོར་ནི་མ་ནེ་ནར་ནོ་ཁུན་ད་ཧ་ཀེ་ཇི་ར་ཐོ་ཁར་ལག་ཅན་ནར་གོ་བ། ཧ་ནེ་ལ་ཉིས་དུར་ཅིག་དུར་ཁུར་ཡ་མ་ལང་བུ་དག་གི་སི་དཱས་ཀེ་ཡ། ཁོང་པ་སི་ནི་སྐེ་རྡེ་བ། ཁོང་ཡང་སྐེ་མི་ཁ་ནི་རྡེ་བ། ནར་ལག་ཅན་ནར་བ་ཧ། དེ་ནི་ག་ནོ་ཁོང་ནི་ཁི་ལེ་ཐུར་ཧོར་གི་ནོ་པ་སི་ལ་གི་པ་གར་ག་ས། ཁོང་ནི་གར་ཏི་ར་ཧོང་རང་ཁ་ཙ་མ་རྡེ་ཏི་ལ་ནོ་རྡེ་བོ་ཤ་ན། ནི་ཅིག་ས་ཨ་མ་ཁི་ཤི་ནར་ནོ་ཁུར་ག་གུ་ལོག་ན། ཁོང་ཁི་ཉ་ནི་ཅིག་མི་དེ་གུ་གུ་ལོག་ན། སྐེ་ཏི་ཁོང་པ་སི་ནི་ཡིར་རྡེ་ག་ལྟ་གུ་ཤ། པི་ལི་ཁི་ཏི་ན་སྐེ་ཕོང་ཏི་ཡིར་པ་ག་ལྟ་གུ་ཤ། རྒུལ་ཏི་སྐེ་ནི་པི་ཅི་ར་ག་ར་ག་ཕོང་ཏི་ནི་ཧུ་རུ་གུ་གུ་ཤ། ག་ཏ་པི་ཐི་གི་ལོ། ཐི་གི་ལ་ས་ག་ཏ་པ་གི་སང་ཁོང་པ་སི་ནི་རྡེ་ས། ཁོང་པ་ཅི་གར་ག་སང་ཧོར་གི་ནི་ད་རྡེ་ཏི་ན། དེ་ནི་ག་ནོ་ཁོང་ཁི་ཏི་པི་པ་ལ་ཏི། པ་སི་ད་པ་སི་མོ་ལུ་ར་པ། པ་སི་མོ་ལུ་ན་སི་ཁང་གི་ཧོར་ལ་གི། སྐེ་ཧི་རྡེ་ཨ་ཏི་ཀུན་གི་ན་གི། པི་ཏང་ལ་ནི་མོང་གོ་ཁོང་ཏི་རང་ཉ་ལོག་ན་ཀེ་ཁི་སྟ་ཅི་ཀོ་པ་སི་མོ་ལུ་ར་མོ་ལུ་ན་ ཡིན་ན་གུ་ན། པ་སི་སྐེ་ཕོང་ཏི་ན་པ་གུ། ཏི་ཕྱི་ཧ་ག་ཏ་ཨན་ཇི་ཡི་ས་ཧུ་པ་གི་གུ་ན། དེ་ར་ནི་ཏོ་ནི་ལ་ཡ་ཁུར་ཇ་མི་ཁ་ཤི་ནི་ས་ར་ད་ནོ་ཤུ་ན། སྐེ་ནི་མི་ཁ་ཨ་ལ་གུ་ན། ཁ་མ་ད་ཡི་མི་དེ་གུ་ན། ནི་སྐེ་ནི་ཏི་ར་ནི་ཏོ་ཟུ་ཧོར་གི་ཡིན་ན་ནོ་གོ། ཡུ་གུ་མ་མི་ནི་ས་ན་ཧ། ཡི་གུ་ཡི་ཟུ་ཡ་ས་ཅི་ཨ་ཏི་ཁི་ལ་སང་ཐེ་སམ་པ་སི་མ་ནི་ཨའོ་ཅི་ར། ནི་སི་མ་ནོ་ནི་ནོ་སྐ་ཀོ་ཨའོ་ཅི་ར། སྐེ་ནི་ཡ་ར་ནི་ཐི་བ་རྡེ་ག་ཏི་ད་སྐེ་ནི་ཏི་ར་གུ་ཧོར་གི་ནི་ཨ་ལ་ཏི་ཤི་ཏ་ན། སང་གོ་སྐེ་ནི་ཅར་གུན་ས་མི་ཤི་ཧུ་རིའུ་ར་ཧུ་ཇ་རྡེ་ག། ཨ་མ་ཁི་ཅི་རྡེ་ག་གུ་ནོ་ཙུའི་ཧོ་ཆུ་ཁ་ཏར་ནར་ཟེ་ཅན་སི་མ་བག་ཏི་ནི་ག་ས་ག། ཧོར་གི་ཡི་ས་སི་མ་ལ་ཨ་ལ་ཏི་ཤི་ཏ་ན། ཐ་བུ་ནོ་ཅི་ན་ག་རུ་ཁ་ན་ཨ་རི་ལ་གོ་ཤ། ཧོར་གི་ཡི་ཧ་སི་མ་ལ་མི་ཟི་ཤིམ་མི་ཧ་ནོ་ཡིར་ཏི་ཨ་ཤི་ཏ་གུ་གུ་ལོག་ན། ཡི་པ་ལ་ས་མི་ཧ་ནོ་པིར་ཏི། མོ་ལུ་ར་པ་བ་པ་ཧ་ལ་ས་ཧ་ནང་གི་ཝ། ནི་ཧོར་གི་ནི་ཧྲི་པན་ཙི་ཤོལ་ག 54 ཏུ་ར་ཁུར་ག་ས 5 ཧྥུན་ཏུ་ནི་ཧུའི་ན་ཡི་སྐེ་ཨ་ལ་ཏི་ཤི་ཏ་ན། ཅེར་ཧོང་ནི་ཧ་ཏ་ཧོང་མི་ཧར་ཏེ་ས་ཁུ་ཏི་ན་ཅི་ཐི་གུ་མི་ཧ་ཧྲི་ཏུ་ལི་ས། ཐུ་རོང་ནི་ཆི་ཐེ་མི་ཧ་ནི་ནི་ས་ལིང་གི་ནི་གར་ཅ་ཧོར་གི་ཡིན་ན་ནི་གོ། ཏོ་གུ་ཧྥང་གར་གུ་ཁུན་ཧི་ཁྲིན་ཏུ་སྐེ་ཨ་ལ་ས་ཧོར་ར་ཏི་སྐེ་ད་ལོ་ན། ཀ་ཧི་ཆི་མོ་ཡི་ཀ་ལ་གུ་ན་སི་མི་ཀེ་ཏི་ནོ་དལ་ད་གུ་ན། ཁུན་ཏུ་རྡེ་ག་ཏུ་གུ་ནར་ཁུ་ཤུ་གུ་ན། ཁུ་ཏི་ན་ཤི་ས་ཤི་ཀ་མི་ལ་ཞི་ཀ་ལ་ན་རྡེ་གུ་ན། ཨའི་ལྷང་ཁུན་ཏུ། ཁུ་ཏི་མི་ཟི་ཤིང་ག་ར་ས་སྟུ་གུ་ཁུན་ཧི་ཁ་ལེ་གུ་ནུ་པི་ཏ་ཁུ་སྟུ་ལ་ཅ་རྡེ་ས་ཤོང་གོ་ཨ། མི་ལ་པི་ལི་ཁུ་ཏི་པི་རྡེ་ག། ཐེར་ཤི་ཀ་མི་ལ་ཤི་ཡ་མ་གོ་ཨ། ཤི་ཀ་ཁུན་ཏུ་ཉེ་ནར་